میرے لگی جانے کنکاں تے کنکاں پکی جانے۔ مشین آئی گئی ہے تے کم وقت ہی بندہ زیادہ کنکاں نی کٹائی کری سکنا۔ اسی کیا آخنے؟ ایہہ ویپر آ۔ گڈیاں کول بننی ہے؟ نہیں، نہیں، ایہہ گڈیاں نہیں بننی۔ گڈیاں بننے آلی ہور ہونی ہے۔ اور مشین۔ روزہ کیا بنا؟ روزہ ہم سب یہ تو سمجھی سکتے ہو۔ گڈی کس طرح بنتے ہیں؟ آپ بتائیں نا طریقہ ہمیں بھی۔ واہ جی واہ۔ یہ گڈی ہو گئی ہے تیار؟ ہاں جی۔ یہ تو دستی تیار ہو گئی، اتنی تو دیری تو میں مشین بھی نہیں بنتی۔ تساں اگے تکی سی ہے مشین، جس نے اگے ویپر لگا سی، ایہہ او مشین ہے جس نے پچھے ویپر لگایا اور کٹائی ہوئی رہی ہے۔ اسی تساں گڈیاں بننے نی ضرورت کونی ہے۔ نویں مشین متعارف کرائی ہوئی ہے ڈڈیال وچ۔ کیا نام ہے اس مشین نا؟ BCS 60 ہے نا۔ کیا روزے سن نا جی؟ روزے تے چلو اس کر رکھے۔ چھوٹی سی مشین ہے، پر اس نا کمال جیڑا ہے نا، بڑا ہی اعلیٰ۔ کنک ڈھوئی جائی رہی ہے، ٹریکٹر ہے۔ میرے لگی جانے کنکاں تے کنکاں پکی جانے۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سب ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو، تعالیٰ نے عزت و ایمان چ ہسو۔ دوستو، اج پھر میں تساں نی خدمت چ حاضر ہاں اک نئی ویڈیو کے نال۔ جیسا کہ تساں پچھے تکی سکنے ہو، جیڑی میرے کنکاں لگیاں سن، او کچھ تے پلیٹن گئیاں، تے کچھ اسے طرح کھلتیاں ہوئیاں، کیاں کہ کچھ نی کٹائی ہو چکی ہے، کچھ نی کٹائی نہیں ہو چکی ہے۔ کچھ نیلیاں ہیاں تے کچھ جیڑیاں پکی گیاں۔ جیڑیاں پکی گیاں سن، انہاں نی کٹائی ہوئی چکی ہے، تے جیڑیاں نیلیاں سن، او اجے انہاں انتظار کیتا جائی رہیا ہے کہ او پکن، تے انہاں نی کٹائی کیتی جائے۔ تے کٹائی جیڑی ہے، او ہتھاں نال وی ہونی ہے، تے مشیناں نال وی ہونی ہے۔ تے ہتھاں نال جیڑی کٹائی ہونی سی، او پہلے دور وچ ہونی سی۔ اج کل آئی گیا جدید دور، لوک مشیناں نا زیادہ استعمال کری رہے، اور جلساں چیک وی تساں کی کراساں کہ کیڑیاں کیڑیاں مشیناں اج ساڑے علاقے چ استعمال ہوئی رہیاں، اور کیڑیاں کیڑیاں مشیناں جیڑیاں استعمال نہیں ہوئی رہیاں۔ اور انہاں مشیناں نے کیا فائدے اور لوک انہاں مشیناں کو کٹوائی زیادہ کیاں کرائی رہے۔ اے ماڑے بھرا وی ٹریکٹر گھن تے باڑیاں چ آئی گئے۔ جدید مشین نال کٹائی ہوئی ہے کنک نی۔ اگے لوک کپنے ہونے سن ہتھاں نال، دراٹیاں نال، تے اس وقت تک مشین آئی گئی ہے، تے کم وقت ہی بندہ زیادہ کنکاں نی کٹائی کری سکنا، اور صفائی وی تساں تکو، بہترین ہے۔ کوئی اسی چ کوئی کنک ضائع نہیں ہونی ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ماڑا بھرا، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک جی۔ صحت ٹھیک ہے؟ اللہ نے شکر، آپ نے؟ کدھر آئی گئے ہو؟ بس اے کنک کٹی رہے ہیں۔ کنک کٹی رہے ہو، کیا نام ہے تساں نا؟ یہ وقاص احمد۔ وقاص، اسی کیا آخنے؟ ایہہ ویپر آ۔ ویپر ہے؟ تے ٹریکٹر والے کپنے لی ہے، اس نے پچھے مزدور گڈیاں بننے۔ ٹھیک ہے، یہ گڈیاں کول بننی ہے؟ نہیں، نہیں، یہ گڈیاں نہیں بننی۔ گڈیاں بننے آلی ہور ہونی ہے؟ اور مشین۔ تے کتنے ہک مزدور رکھے اس نال؟ مزدور ہے یہ چھ ست آدمی۔ چھ ست تک؟ ہاں۔ کیا دیہاڑ دینے انہاں کی؟ یہ 2000 روپیہ بیگھا انہاں کی دے رہے ہیں۔ انہاں کی 2000، تے آپوں کیہ گھنی رہے ہو؟ آپ بس 4000 بھی لوگ سی، 5000 بھی ہے، جس طرح، جس طرح ہے۔ پرانا ریٹ نہیں ہے؟ پرانا تو ہے یار، تے بس چلنا پیا پچھلے سال نا۔ تے کوئی مشکل نہیں پیش اچھنی پی ہے؟ ہاں، بعض اوقات اچھنی، مشینری ہے، خراب بھی ہوئی جانی۔ تے روزہ کیا بنا؟ روزہ ہم سب تے سمجھی سکنے ہو۔ ہاں، صحیح۔ کہ حالات تکو، مٹی لگ مٹی، اتنی گرمی شدید ہے۔ ٹھیک ہے۔ روزہ تھوڑا مشکل ہوئی جانا۔ کیا کنکاں جلدی نہیں چان گیا؟ مینوں تقریباً 15-20 دن کنکاں بہت جلدی تیار ہوئی گئی۔ اے کنکاں پکیاں کہ جھولن ہوئی گئیاں؟ وچ وچ آئیاں۔ بالکل۔ بار باری تے پچھلیاں تے پکی گئیاں، پر دانے انہاں نے ہلے بھی کچے۔ اچھا، اس ویپراں نا کیا فائدہ ہے؟ اس نا فائدہ ٹھیک ہے، مزدوراں دوئے نا ایہہ ہے کہ اس نا 6000، 5000 روپیہ بیگھا گھننے پے۔ ٹھیک ہے۔ تے او مشین دیہاڑی پوری جا 10 بیگھے کٹنی۔ ٹھیک۔ تے ٹریکٹر نا پھر حساب آ، ویپر نال، اگر ڈرائیور ٹھیک آ، تے نہ ہوے لیبر ٹھیک، تے دیہاڑی نی 25-30 بیگھے آسانی نال کپن جانی۔ آنے اس طرح کنک بڑی ضائع ہونی ہے۔ تکو نا جی۔ کتھے ضائع ہوئی؟ اے جیسا بننا ہوسی، اس ویلے ہوسی ہے۔ نہیں جی۔ ہاں۔ بہترین آ سسٹم، بس یہ مزدور بھی اسے ٹائم کرنے جیلے لیبر کی اس نا حق نہیں ملتا۔ اس کی کیا وجہ ہے؟ لوگ زیادہ ہی ہے کیاں استعمال کرنے، ویپراں کیاں کپوانے پے، مشین نا کیاں کپوانے پے؟ ایہہ مشین نال کیوں زیادہ کپانے؟ ہاں ہاں۔ مشین نا فائدہ ہے نا جی کہ مشین جو کچھ بھی ہے نا، چھوٹا موٹا گند شند، ٹھیک ہے۔ وہ کٹی چھوڑنی۔ جی۔ ویپر ہن جس طرح کولی آئی گئی ہے، نہیں کٹن لگا۔ اور آئی گیا، اس نے چھوٹی آئی، وہ لیلی آئی گئی، پرونی ہوئی گئی، نہیں کٹن لگا۔ تو مشین جو کچھ اچھنا، وہ بنی چھوڑنی۔ اے پلونی ویسے پھسی نہیں جانا ویپر؟ پھسی جانا۔ کہ تروٹنے شٹنے بھی ہونے، اس نے اندر لگیاں ہونیاں کہ دراٹیاں لگیاں ہونیاں، کیا لگا ہونا ہے؟ دراٹیاں، دراٹیاں جناب، پتھر دراٹیاں۔ شتھر شا ٹوٹی جانے۔ تو کتنا ٹائم ہو گیا تساں کی ایہہ سیزن لانیاں؟ میں تو اپنی ذات نے متعلقہ کپی رہے ہیں بس۔ خالی اپنی؟ صرف اپنی، اپنی مکی جائے، بڑا شکر ہے اللہ کا۔ کتنی اگڑے نے اپنی؟ ہے یہ 80 ایک ہوئی گئی۔ اسی اگڑی ہے، تو پھر تساں اپنی کپو ہے۔ جلو ہن اسی سٹارٹ کرو ہے نا، رہ جائے اتھے ہی ہے۔ السلام علیکم چاچا۔ وعلیکم السلام، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے، خیر ہے؟ اللہ کا شکر۔ یہ کیا کر رہے ہو آپ؟ الحمدللہ، ابھی یہ غریبی کرتا ہے، ابھی مزدوری کرتا ہے، اور کیا کرتا ہے؟ نہیں، اس کو کیا کہتے ہیں جو آپ کر رہے ہیں یہ؟ یہ کیا ہے؟ کس کے لیے کر رہے ہیں یہ؟ یہ ادھر ایک پنجابی، اس کے ساتھ کم کرتے ہیں نا، یہ بنڈل بناتے ہیں، بس یہ بیگھا 2000 میں کٹتے ہیں۔ ٹھیک ہے۔ ہاں، روزی کمانا۔ تو یہ گڈی باندھنے کے لیے کر رہے ہیں آپ؟ ہاں، گڈی بنتے ہیں، ابھی روزی بناتے ہیں نا۔ تو یہ گیلی گندم سے کیوں کر رہے ہیں آپ؟ یہ وہ دوسرا ٹوٹتا ہے نا، گڈی بنڈل نہیں بنتا ہے۔ تو کنک زیادہ سوکھ گئی ہے؟ یہ کنک زیادہ سوکھ گئی ہے۔ صحیح، ان سے نہیں ہوتا ہے سسٹم اس طرح کا یہ؟ ہاں، یہ ابھی کل کے بچے ہیں نا، ان کو پتہ نہیں، آپ ان کو سکھا رہے ہیں؟ ان کو سکھا رہے تھے نا۔ پر یہ سیکھ نہیں رہے۔ ہاں، یہ سیکھا نہیں، یہ چھوٹا بچہ ہے نا۔ چھوٹے بچے ہیں، یہ دودھ پیتے بچے ہیں، ان کو آپ سکھائیں صحیح طرح۔ یہ نیلا نیلا لگاتا ہے نا، اس کو سوپ بنتا ہے۔ اس کو گڈی ٹیٹ ہو جاتا ہے، بنڈل ٹیٹ ہو جاتا ہے۔ ٹھیک ہے۔ ہاں۔ آپ کا سیکھا ہوا بھولے گا نہیں، مار نہیں کھائے گا۔ نہیں، نہیں۔ جہاں بھی جائے گا نا، تو اس کو یہ یاد رہے گا، ایک چاچا تھا، انہوں نے ہمیں یہ سکھایا تھا سب۔ انشاءاللہ۔ ٹھیک۔ یہ سکھاتے ہیں نا، یہ بنڈل بن جائے گا نا۔ ٹھیک۔ پھر یہ ٹوٹے گا نا، یہ ادھر ٹوٹ گیا نا یہ۔ صحیح۔ یہ سکا، یہ ٹوٹ کے ویسے نکل جائے۔ تو گیلا ٹوٹتا نہیں ہے، اس سے گڈی آسانی سے بن جاتی ہے۔ ہاں، گیلا۔ یہ دیکھیں ہمارے بھائی۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام۔ خان صاحب، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ شکر ہے، الحمدللہ۔ کیا کر رہے ہیں آپ؟ بس یار، یہ یہ گڈی سب آپ نے باندھی ہے؟ ہاں، آپ نے باندھی ہے۔ تو یہ کدھر گیا ویپر والا؟ وہ تو ادھر کٹائی کر رہا ہے۔ آپ اس کے ساتھ ہیں؟ ہاں جی۔ وہ تو ادھر لگا جو ہے، وہ گنڈیاں خود باندھ رہا ہے نا۔ نہیں، اس کے ساتھ نہیں۔ تو آج کل گندم اتنی سوکھ گئی ہے، لوگ اس کو رسی سے باندھ رہے ہیں۔ آپ نے یہ اس سے باندھ رہے ہیں، باندھ رہے ہیں۔ آپ نے یہ گیلی گندم کہاں سے ڈھونڈی ہے؟ ہاں نا۔ یہ دے۔ چھوڑو یار۔ کنک کوئی زیادہ نہیں ضائع ہو رہی ہے اس سے؟ نہیں، نہیں۔ ہاں۔ چل، آپ کچھ زیادہ ہی بزی لگ رہے ہیں۔ یہ گڈی کس طرح باندھتے ہیں؟ آپ بتائیں نا طریقہ ہمیں بھی۔ واہ جی واہ۔ یہ گڈی ہو گئی ہے تیار؟ ہاں جی۔ یہ تو دستی تیار ہو گئی، اتنی تو دیری میں مشین بھی نہیں باندھتی۔ دیکھو۔ اس کا مطلب مشین سے آپ تیز ہیں۔ بندہ آپ کو رکھ لے مشین کے ساتھ، ادھر بٹھا لے آپ کو، تو آپ گڈی باندھتے جائیں۔ ہاں۔ یہ کھل گیا ہے، بابا جی انہوں نے صحیح نہیں باندھی ہے۔ تھوڑا مسئلہ تو بن گیا تھا نا۔ ہاں، ہاتھ کے کام میں تھوڑا۔ کور کرتا ہے، ہاں۔ واہ جی واہ، ماشاءاللہ، آپ کے ہاتھ میں اللہ برکت ڈالے۔ اے تساں تکی ہے ویپراں نی کٹائی۔ ویپراں نی کٹائی جیہڑی ہونی ہے نا، اس دی لینی صورت ہی ہونی ہے، اور اس دیاں جیہڑیاں گڈیاں ہیں نا، اوہ بدیاں کونی ہونیاں۔ اس نیاں جیہڑی گڈیاں ہیں، اوہ مزدور ہی بننے۔ تے باقی جلساں ہور تکساں کہ اتھا مشیناں کہڑیاں کہڑیاں آئیاں ہیں، اور انہاں نی کٹائی کس طرح نی ہوئی رہی ہے۔ تساں اگے تکی سی اے مشین نا، جس نے اگے ویپر لگا سی، اے اوہ مشین ہے جس نے پچھے ویپر لگا اے اور کٹائی ہوئی رہی ہے۔ اسی تساں گڈیاں بننے نی ضرورت کونی ہے، گڈیاں اپنے آپ ہی بنن جانیاں۔ اس نے اندر پئی ہوئی ہونی ہے رسی، جس طرح گڈی مکمل ہونی ہے، اس تو بعد گڈی اپنے آپ ہی بنن جانی ہے۔ تساں گڈیاں تکو جیہڑیاں اس مشیناں بدیاں ہوئیاں۔ رسی اس نے اندر اہلی ہونی ہے، تے گڈی جد مکمل ہونی ہے تاں بنن جانی ہے۔ اے ساری جیہڑی کٹائی ہوئی ہے، اس مشیناں نال ہوئی ہے۔ مشین نے استاد ساڑے نال موجود ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ما بھرا، کہہ حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک ہو، خیریت ہے؟ سو اتھا نویں مشین متعارف کرائی ہوئی ہے ڈڈیال وچ۔ ہاں، ہاں، نویں مشین آندی اے، میں آخیا چلو لوک خوش ہوئی جاسی۔ کہہ ناں ہے اس مشین نا؟ BCS اٹلی والا۔ تے اس نا کہہ فائدہ ہے؟ کیونکہ ویپراں لوک کنکاں کپنے سن نا۔ میرا یہ کم صاف ستھرا کرنا پیا، یہ مشین ہے۔ تے کیا نام ہے، کم بھی زیادہ کرنا۔ کم زیادہ کرنی ہے۔ ہاں۔ نال اسی گڈیاں آپو بجی جانیاں۔ ہاں، ہاں، خوب بنی ہے، سسٹم ہے۔ اے ہن گڈی مکمل نہیں ہوئی، تاں اتھا وچ ہن پھسی گئی، گڈی مکمل ہوسی تاں فیر ہوسی ہے۔ گڈی پوری ہوسی، بنی اڑسی آپو۔ آپو بنی ہوسی ہے۔ تاں اسی رسی جیہڑی لگنی ہے، کتنی اک لگنی ہے اسی؟ رسی تقریباً بیگھے وچ ایک گوٹ لگنا۔ ٹھیک ہے، تاں بیگھا تساں کیا کننے او اس مشیناں ساں؟ 4000۔ 4000، دوئی مشیناں اٹھی ہے، ویپر اٹھائی۔ ہاں۔ اسی اے ہے کہ تساں بندیاں دی ضرورت کونی پینی ہے، کہ بندہ وی ہویا، رسی سنبھالو ہے۔ اس نال ٹوٹل دو بندے نا ضرورت پینا۔ اچھا، اک تے ڈرائیور ہو گیا، دوا؟ ایک بندہ وی چلائی سکنا۔ کس طرح؟ مطلب، کلائی اڑسی، سیدھا کری اڑسی، کیڑا مشکل ہے۔ ٹھیک۔ ہاں۔ زیادہ اے مشین مہنگی ہے یا دوسری مہنگی ہے؟ دوئی مہنگی ہے، چواں ٹیراں والی۔ چواں ٹیراں والی؟ ہاں، ہاں۔ نا، اوہ 22 لکھ نی۔ اوہ تے ہوئی گیا نا، منی مشین ہوئی گیا نا، ایہ جڑی چیز ہے جو پچھے لگی ہوئی ہے۔ کئی اپنے کول دو مشیناں آندے ہیں۔ ٹھیک ہے۔ اج کافی کنک کپی اے اتھے سملوٹا۔ اج کتنی کپی اڑی نے کنک؟ اج تقریباً 35 بیگھے کپے۔ بغیر سٹاپ کیتیاں یا ریسٹ وی کرنے رہے ہو وچ؟ روٹی کھادی اے دیہاڑی۔ ایہ کیا روزے سن نا جی؟ روزے تو چلو اس کر رکھے۔ کم کری تے فیر روزے نہیں رکھن ہونے۔ اس کم وچ بڑے مشکل ہے۔ دو روزے رکھی اڑے، بہوں اوکھے ہوئی گئے۔ ایہ ہن کیا کرسو، روزے بعد ہی رکھسو کیا؟ روزے انشاءاللہ بعد ہی رکھساں۔ انشاءاللہ۔ تے کہہ ہونے ہن، کتنا ٹائم لگسی انہاں کنکاں پر ہور؟ اتھے تقریباً ساڑا ہور دو ترے دیہاڑے لگسی اے، سملوٹے دا ایریا صاف ہوئی گیا۔ سملوٹا صاف ہوئی جاسی؟ انشاءاللہ۔ تے ڈیم نا ایریا؟ صاف کری تے جاساں۔ صاف کری جاسو، ویسے کتھے نے ہو تساں؟ جبر نے۔ جبر نے ہو؟ میں سمجھیا اتھے نے ہو تساں۔ نہ، نہ، جبر۔ فیر بڑے دوروں آئے ہو۔ کیا کراں؟ اتھے ایہ مشین کوئی نی ہے، تساں ہی متعارف کرائی ہے یا کیا وجہ؟ نہ، پہلاں انہاں نال سنگت دوستی سی۔ اے سنگت دوستی پچھے آیا۔ تاں انہاں بلایا سی تاں۔ ٹھیک ہے، اے جڑی تساں مشین تکی ہے، اس طرح جا ویپر ہونا ہے نا، او پچھلی سائیڈ لگا ہونا، اور اس نیاں جڑی گڈیاں ہیں نا، او نال ہی اے بننی جانی ہے تے سٹنی جانی ہے سائیڈ پر۔ باقی اس نی جڑی کٹائی ہے نا، بہت ہی صاف ہے، ویپر نے مقابلے ایہ کافی پسند کیتی جانی، کیونکہ اس چ مزدور کول لانے پینے، اس طرح مزدوری وی نہیں دینی پینی۔ تساں کی نظر آئی رہی ہوسی اک اور مشین، چھوٹی سی مشین ہے، پر اس نا کمال جڑا ہے نا، او بڑا ہی اعلیٰ ہے۔ جدید مشین آئی ہے، جڑی گڈیاں آپو ہی بنی ہے، چھوٹی سی مشین ہے، تے اس نا کم وی بڑا کمال ہے۔ اے پاپا ہورے ساڑے، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ بھرا، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ اللہ نا شکر، ٹھیک ٹھاک۔ تساں سناؤ؟ سر، ٹھیک ہے۔ ٹھیک ٹھاک۔ مشیناں ہی بند کرو، بڑا آواز ہے اس نا۔ اچھا۔ ہاں ہاں۔ اے بولن نی دینی ہے۔ اور سناؤ، اس مشین نا کہہ ناں ہے؟ اس مشینے نا، انڈیا توں آئی ہوئی نا، بی سی۔ انڈیا نی بنی ہوئی اے؟ ہاں ہاں، انڈیا نی بنی۔ ویسے چائنا کیا بنانا ہونا سی، ہن انڈیا وی بنانا شروع ہوئی گیا۔ ہاں ہاں، ہن انڈیا وی بنانا۔ بڑے دوروں آئی ہے فیر۔ ہاں ہاں، جبر توں آئی ہے۔ جبر سوں آئی ہے۔ اگے اک مشین لبھی ہے، او وی جبر سوں آئی ہے۔ انہاں نال تے نہیں آئی ہے؟ جی جی، انہاں نال ہی ہے۔ کیا قیمت ہے اس مشینے نی؟ اس مشینے نی 17 لکھ قیمت ہے۔ 17 لکھ ہے؟ جی جی۔ تے اس نا کہہ کمال ہے؟ اس نا کمال ایہ ہے کہ ہر جگہ کامیاب ہے، نیلا پٹھا ہوئے، دب ہوئے، سب کچھ ایہ کپی کننا، پاویں لما پیا ہوئے، کوئی چیز نی چھوڑنا۔ ویسے ویپر جڑا ہے، او لمی پئی ہوئے، کٹنا ہی ہونی، اپروں لنگی جانا ہے۔ آہو، وچ پھسی جانی ہے، گراریاں پکے لگے ہونے، ایہ کلاوے مارنا تے کوئی چیز گڈی وی آپو بننا ہے؟ جی، گڈی وی آپو۔ تے کیا بیگھا کننے او اس نا؟ تے تقریباً ریٹ مختلف ہے، 4500 وی ہے، 4200، آخر فائنل 4000 روپیہ بیگھا۔ ساریاں ملاں جلاں ہوسیاں ویپر آلے نے یا الگ ہے انہاں سوں؟ نہ، انہاں نال الگ ہے۔ ٹھیک۔ ہاں۔ تے باقی اس طرح مشین کدے خراب وی ہوئی ہے؟ اللہ نا شکر اے یار، تقریباً ٹھیک ٹھاک چلنی۔ کدے کدرے کوئی نکا موٹا مسئلہ یا گڈی کھلی چھوڑ دینی، نٹ بولٹ کھلی جانا، ہور تے ویسے او ویپر ہے جڑا، اس نے کدے دراٹیاں ٹٹیاں ہونیاں، کدے کہہ ہونا ہے؟ او دراٹیاں ترٹی جانیاں، فیر عذاب ہونا۔ تے اس نے اندر دراٹیاں لگیاں ہوئیاں، کہہ سسٹم ہے؟ جی، اس نے وچ لگی ہوئی ہے، تقریباً او محفوظ جگہ ہے، بٹا شٹا کوئی آئی جانا، او تھلوں لنگی جانا، بٹا نہیں بجنا وچ۔ ایہ اچی نیوی ساریاں جگہاں لگی جانی ہے، تے چھوٹیاں بڑیاں ساریاں جگہاں۔ ٹریکٹر ہے، بالکل۔ اس واسطے جگہ جڑی چاہینی ہونی ہے، او بڑی چاہینی ہونی ہے۔ بالکل، بالکل، جی۔ تے اچی نیوی مطلب کٹائی جڑی کرنی ہے، زیادہ اچی تاں نہیں کرنی ہے؟ نہ، نہ، بالکل نالوں جس طرح ہتھ کپنے ہو نا۔ ٹھیک ہے۔ بالکل پتہ وی نہیں لگنا صحیح سیم۔ کوئی کدے شکایت آئی ہے لوکاں نی طرفوں؟ انشاءاللہ، اللہ نا شکر ہے، اج 2 سال ہے اس نے اپر کپنے، کوئی شکایت کوئی نی آئی۔ لوک خوش ہے نا؟ بالکل، لوک خوش ہے، اگے پچھے لوکاں نے کپنے، بالکل خوش ہے۔ ویسے لوک جڑے مشیناں کو پانے، رونے ہی ہونے ہیں کہ تباہی مارن گئی ہے کنکاں نی ساری۔ بالکل، ویپر تے بہوں ضائع کرنے، سائیڈاں نال چھوڑ دینے، سٹے ضائع کرنے، ایہ تے فیر کوئی گڈی کھلی نہیں چھوڑنا، صحیح صاف ستھری بننا کپنا۔ ماڑے خیال 3-4 سال ہور گزرے تے مشیناں انہاں مزدوراں نی بس ہی کرائی ہوسن۔ بالکل، کوئی شک نہیں اس نے وچ۔ ایہ مشین جڑی تکی ہے، چھوٹی سی مشین ہے، ایہ چھوٹیاں باڑیاں چ وی لگی جانی ہے، بڑیاں چ وی لگی جانی ہے، کیونکہ ٹریکٹر واسطے فیر چاہینی ہونی ہے بڑی زمین، اس نی کٹائی جڑی ہے، او لیول وچ وی چاہینی ہونی ہے، اس وچ سنگیا کہ لیول چ نہیں چاہینی، جس طرح نی زمین ہے نا، او اتھے کامیاب ہے، اس چ ہے کہ جڑی باڑی ہے نا، جس طرح نی ہے، گندی ہے یا صاف، ایہ اس نی کٹائی کری ہونی ہے۔ کنکاں نی کپائی سوں بعد اے کنک ٹہوئی جائی رہی ہے ٹریکٹر پر، ٹرالی پر، کیونکہ انہاں نے سراں پر نہ سی ٹہون ہونی، کھوتیاں پر نہیں سی ٹہون ہونی، فیر انہاں اکے واری ٹہونی سی اے کنک ساری، تے انہاں ٹریکٹراں نا بندوبست کیتا ہے۔ تے کنکاں نی ٹوائی سوں بعد اے کنکاں نی گاہی ہوئی رہی ہے، مشین لگی ہوئی ہے، تھریشر، تے اس چوں پوہ نکلی رہیا، گڈیاں اس نے اندر بائی رہے ہور دانے کڈی رہے۔ جی ماڑے دوستو، اج نی تساں فوٹیج چیک کیتی ہے، یقیناً پسند کیتی ہوسی تساں۔ اے کٹائی سوں کنی تے گاہی تک پوری ویڈیو تکی آ اسی، اور کیڑی کیڑیاں مشیناں استعمال ہوئی رہیاں، چھوٹیاں بڑیاں ہر مشین تساں چیک کیتی ہے، ویپر چیک کیتا، جس نے پچھے ویپر لگا، او چیک کیتا، اس توں بعد منی جڑی مشین ہے، او چیک کیتی ہے کہ اس نی کٹائی کس طرح ہونی ہے، اس توں بعد جڑی گڈیاں بدھیاں جانیاں، او کس طرح بدھیاں جانیاں، کچھ گڈیاں جڑیاں مشیناں بدھیاں جانیاں، کچھ گڈیاں جڑیاں اس طرح ہتھاں بدھیاں جانیاں، باقی اس توں بعد اس ٹوائی کس طرح کیتی جانی، او ٹوائی جڑی اج کل کیتی جانی، او ٹرالیاں ٹریکٹراں نال کیتی جانی، یا کچھ لوک جڑے بندیاں کول ٹوائی کرنے، مزدوراں کول ٹوائی کرنے، تے باقی اس توں بعد آس کو جڑی ہے، او کنکاں نی گاہی ہونی ہے، پوہ الگ ہوئی جانا، دانے الگ ہوئی جانے، دانے جڑے لوکاں نے کہر لئی جانے، جا پوہ ہے، او وی لوکاں نے کہر لئی جانا، فیر او ڈنگراں بائے جانے، اور دانے جڑے پیسی تے کھائے جانے۔ تے اج نی فوٹیج اتنی سی، یقیناً اج نی فوٹیج پسند کیتی ہوسی، تساں نی خدمت اس طرح نئی نئی ویڈیو کن حاضر ہونے، تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔